Tonglan na thun ku e. Kanei ni khou tiilouna bammei tuang leaders nunc guay ni thun ku the, ni khou Ravguangc tuang latkaeng rui gunna bammei guayna khou. Ngai na tuang lam rui gun de kai pou Ravguangc rui tikim nuh sw ni tho ai. Lat gayna sa ni, sa ni ha gay tiki tho warning tiilou de ai gun mak khou. Nang pri ra saeng the na ra kai ka mun khou khou. Ram pri mei ni. Warning tiilouna sa mi sa saeng the hei da khou tu pu tuang si a. Nang lat khou ni. Mai sa ni sa. Ram ni mung gay sa lou ni mi tuang thu. Gay si thu nai e. Tiki ai thang kai lou ni ngam dat ni ram tu. Sa di ma sa kan he. Zimang tu ni tu leader na sa kan he. Gan ta pri ngam na de na. Na ma keng bai ra te. Na pu tu di ma ni na kan. Lam ta tuang pri he ai thai na. Sa sang pura ka ti mai thai ko. Kumna sei nam tu rai ga ni na khat tu mai ti. Na gan te ni song hau na bang tu ma. Wan da tu. Kumna ai thong nga sa lou ni mai ti mai khat. Aniu Christian mei tuang mi Bible hei holy book. Twna aniu kaw e. Christian mei nunc khang thanmei book the twna Bible hei aniu consider sw e. Tiki thu aniu leader nunc, aniu Christian mei nunc, mi tuang mobile khou Ravguangc tuang latkaeng nai de twna pulpit khou pu pa bam te ai khou sa. Ai twna sa ni king si e. Mi hei kazi makmei tuang e. Kalam thu lat hei kumna salou e si. Bible hei Christian mei khang holy book e, Hindu mei khang Gita nai ni, Muslim mei khang Quran nai. Mi guay tei katuang katuang religion khang thanmei book e twna kau palouna, mei guayna rui na universal thayna bammei tuang latkaeng e. Kumna mi lung khou hei ru khou tei rui na, aniu ravkai kasiamhmei hei, lwmmei lwm makmei thaymei, mi hei public tuang khang, taleina kawmei ku datmei hei, ni leader khang twna, step step kasiamhloumei lung khou hei, kadai swna, mi pulpit hei, Ravguangc tuang latkaeng, pa patmei bam khang twna. Mathang aniu kasiamhlou e na. Mi hei tabernacle tuang context khou sa e thei, holy of the holiest, or most holy place twna. Saloumei bam. Tingkum khou, tingku rui, guay guay namei bam tei kummei na. Mi khou hei, ding thau lena, aniu technology khou invest swna bammei ha. Gradually, aniu tuang lwm lwm hei, divert sw nimei tuang na e. Mi khou tei thiammei guay puni e. Mi zaeng rui, mi Bible hei, aniu rui na sa khang piu nuh e. Mi Bible rui, aniu ta sa khang piu ni na de, mei hei, aram rang khou mei guay thaylou khou. Mi hei, bai, atuang pri khou, nthuk na mi hei salou nimei tuang e. Piu bammei nai khou ni thei thek o, twmei hei, kumna salou nimei tuang e. Atuang message hei tu sei khang ni tu ram mak ge, kumna duinamei tuang message tei gu di khou. Mei tuang lungning cham tei lat hei sa ni sa ran mai na, nu ni tu sa ni san than mai khang twmei hei kumna ram na bammei tuang e. Ai pui ding khou ra ni ra seng bammei pu ram e, ra sekmei ta ni kre mei pu de. Kumna zin bang zin, tei thu ai ni kre ni ra ra the. Hebrew chapter 11 hei, chapter of faith tw sa e. Mi hei lwmmei tuang chapter twna sa e. Kalam thu mi tuang chapter khou tei zauc khou lwmmei tuang na, la rana ma hilou e. Abraham kamei lwmmei paan rui pu sw tow the, pu sw khwan e. Kumna kabang sa tei khou Isaac tei lwmmei paan rui kum kan e. Joseph tei lwmmei paan rui kamei thei ni khou karau tei, kaganv di thang phungc ta khang salou khwan e. Lwmmei paan rui, lwmmei paan rui, lwmmei paan rui. Lwmmei tuang la rana mi khou hei kumna hilou e, kum twna chapter of faith. Twna kumna samei tuang e, mi khou tei aniu salou nimei thu, verse 25 le 26 tuang e, kalala, pa gu pui 55 le 56 ni sa bam pu ni. Kum kani thu ai tau, 25 le 20, kadai swna 26 khou tei, Messiah khang rui zakmei khaengloumei hei Egypt tuang lan guay sum thukmei e twmei, kamei la khwan e twmei tuang. Tei man thuk nga aniu zauc khou 24, 25, 26 ta ni kathei tau khou. Mi hei Moses rui na saloumei tuang lai bam e, mi khou tei aniu ni lai luai khang. Kamei hei tabui kummei tuang motive khou sa tuang bo. Moses tuang lungning tei kum kan bo twmei tei kumna zauc sam zauc khou. Moses hei aniu rui thei kamei ti kum khat kan sui. Lungmei pu e, tu hei kamei ti kum rek dai hei first 40 years hei. Guang kai pui dai khou khwan e tu, lung khwan e tu. Another 40 years hei kamei kapou tuang lau zui bek mei khou ne. Another 40 years hei kamei Israel mei ta cheng zai khou ne. Zui kum ta total 4, 3, 12. Tingkum phakat sui lum mei pu. Phakat sui lum khou tei kamei tai kamei tuang ta ram ta. Ram lum tei mei na man zau khou mi tuang bam khou tei first point, point kathumh ma zau tam lou khou. Rey mi tuang point khou rui na kumna na pa lou the. By faith, Moses himself was able to make several noble renunciation. Rey mi tuang point khou kumna sa e, Moses kamei hei lwmmei paan khou rui, lwmmei paan khou rui guangc tuang kadaw samei, gaymei, gaengmei, kauhmei, kaguay tei ganv kei the twna sa e. Moses kamei hei aniu rui na thay e. Guangc napui nam khou thaumei pui e, pu e. Namei guangc kai khou taw hei dai thau tuang e. Aniu tuang imagination khou Moses taw hei guangc kai khou bam e twmei tei khan lou khou taw hei ni. Kumna kamei hei Ravguangc khou lwmmei paan khou rui, katuang mi tuang guangc tuang ngamv khou e. Ramei tei guangc tuang chingkhiumei chakhwang kaguay tei lwmmei paan khou rui ganv kei the twna sa e. Egypt tuang lan kaguay tei kamei kha mak e. Kamei hei guangc napui, Pharaoh na Ganv khou, arana kumna khat lou, ai kumna ganv ganv kai lou la ni de. Mi tuang thow sini arana thow ra kung one, two, three khou bam sw nimei thow cho. School ku bammei twpui kum ha cho. Meic pimei kha sw kha ni. Achei, taw sa tei kamei lak guay tei. Kau, mei ani sw khang ra ni ni na si. Ravguangc khou lwmlou khou twmei kini twpui kum khang kau tha. Meic pimei kha sw kha, officer sw kha. Ni tuang la si ni na. Taw hei Moses se guang bam pe. Bam tuang ni na si. Ni, Egypt khou kamei hei, meic dai ni mei ta singkhiumei pu swna, lungc bammei pu na, mi tuang stage tei kamei lung tuang e tiki. Kamei hei, lwmmei paan mei guay ta kai kai kha tua. Kumna aniu pu dungc ni ni tu, aram, kumei pu dungc ni ni tu. Hei ta zauc pla kai tuang e da. Ni, mi hei thei aniu pu ma, ni sa ramei, bam the twna dungc lou bam ka pu e na. Tiki ta Moses tu kum mak ge tu e. Kamei hei kandih tuang lan ta khang suang, kandih tuang position ta khang suang, and kandih tuang possession ta khang suang. Ravguangc ta kamei nthukna la e tu e. Kum ti pi zaeng khou rui kamei, mi tuang lan kaguay, singkhiumei chakhwang kaguay tei ni, ganv kei tuang de twna sa e. Ma arammei kaguay ni, mi tuang character hei, mi tuang factor hei, aniu khou one, two, three khou piumei nai the. Mi khou ha. Pulpit access sa bam ti mak sini. Namei tei leader khat rui na preaching, after and after sw bam ti mak sini. Mi hei gay ra ka khung e twmei mi tuang passage khou ma study sw paloumei nai e. Aniu kaguay, mi kandih khou lung nimei hei, gay nimei hei, Ravguangc ta zauc na lung khung e nai e. Heikum pi ganv khou mi tuang kandih ta kahaw ni tw ram ge. Simei khat le khou aniu influence ni tw ram ge twmei mi tuang passage khou kathay paloumei tuang nai e. Kanei mi tuang points khou rui na, he repudiated the pleasure of Egypt. Kamei hei Egypt mei tuang nungai amanmei kaguay ta lazi the. Lazi the twna kandihmei guay khou kawn da phou phou pa the twna sa na. Kamei hei Egypt tuang nungai amanmei kaguay tei lazi the twna kandihmei guay hu khou, society hu khou, kawn da phou phou pa the tw e. Kamei hei aniu zauc pa tei first 40 years ta aniu rui thei Moses puatmei hei, mei history tei sa bam tei ku ta ni tuang si. Kala la warning drum tei phone skill khou, ko gay kung mei ta, ko, na de. Hei tu tuan ni tu num kai twna phone si fix lou sak de. Kumna sa tuang e. Nzeng a pat than ni tei kai pou sa lou ne ra kai piu khou. Tingkum reymei 40 tei dui khou kamei puatmei hei pung hak pi tuang ganv khou puan ni na. Egypt khou tei nganvmei puan ni nuh khe, Israel mei nganvmei puan ni nuh mak khe twna samei ganv khou Moses se puan pary na ti. Mei ke lummei puan rui kapui tei bu thuk ta tang kam lou de tu e. Hei kumna ngammei kena dui khou zuanloumei khou ta. Mi hei Hatshepsut twna pui, twna kammei pui ke rui guang na pui ke rui laa towmei tuang na ta. Kumna kadeng khou luang na guang kai khou ta makuat thaumei tuang e. Kumna Ravguangc tuang plan kiu kapui rui kata makuat dat kamei tei aniu how e. Heikum le na kamei guang kai khou dai thau the. Guang kai khou tingkum 40 lungmei lungc khou ta. Ai rui na ning e, Egypt mei tuang lungning. Kamei tei hei Hatshepsut rui na, kata makuat bammei pui rui na, Egypt khou tana bammei, Egypt tuang bui sau ta hei namei, kaguay tei tingkum 40 lungc tei ntamlou bam kan de twna ning e. Ai ta tingkum 40 tam mak ge. Tingkum 40 tam mak ge, tingkum sui bu na, rangkhung khou lungmei lungc khou hei rangkhungmei tuang apui apu rui ncham na mak sini, kum sui lungc khou ai gaydau thayna lungc bammei na. Chana nu khang kasiamna lungc bammei na. Kumna asei Moses tu kakai kaikhun khou, guang kai kaikhun khou, Egypt kaikhun khou lung pi zaeng rui na, mpeyna khang Egypt khou tanapmei, mbuna Egypt khou tan pa nimei tei guang kai akhat sw pi zaeng rui nthukna dinc bam rei di tuang e. Mpeyna khang Egypt mei nunc khou sw sin nthukna Egypt lam thay diakmei, piu kai nimei, tan kai nimei, mpeyna khang thay diakmei pu san lungc bammei pu de di tuang e. Tiki thu kamei mi kaguay tei thay de. Egypt tuang ngam thay de, lan tei thay de. Tiki thu mi guay tei meic nunc guay hu khou, kapui khou ni, kapou khou ni twna sa khang taw thay gay kha. Pharaoh hei kapou tha, Pharaoh na pui rui kata makuat pi zaeng rui kapui khou ni, kapou khou ni, mi tuang Egypt lan kaguay ai kahaw mak ge. Egypt tuang nungai amanmei kaguay ai kahaw mak ge twna Egypt mei maansei kaguay na ru khou, hu khou, kam dau khou, khou katuang e twna sa e. Kalam thu kamei hei, mata khatna khang, mi tuang kandih hei, maansei tuang panty hei, Bible khou saloumei thei lana, 70 to 80 years. Tingkum 70 le, 80 ni de tu e, active 70, 80 lungmei tuang panty hei, ryanrana lungmei tuang panty de tu na. Kumna mi lungc khou na tei Moses tuang lungning tei kumna kakhat ne tu e. Tingkum 70 lungc khou na tei, atuang ai tu nimei tu tanglou ra. Kahawmei transient gratification of his appetite tu ta, tu tuang. Transient tu na samei mata khatna. Pialou khang. Mata khatna tu, na tu nimei tulou khang. Mata khatna ai apum amanlou khang rui kuilungmei khang suam thu. Ravguangc rui kadakloumei, mei nunc pang khou tei niak kayna, kamniw le twna, ryanra khang kamei rui gay de twna, Moses tuang lungning khou kumna kakhat khou ne tu e. Kumna kamei hei, Israelmei nunc ta Egyptmei nunc rui mpeyna khang ray kamei tei ni aniu how e. Moses kamei katang thangc kapou tuang lauziu gaeng bammei ganv khou tei Ravguangc rui kata nim tuang e. Kumna kamei Egypt khou rui na pang duak patmei tang tei Egypt khou rui kai ta tuang e na ni. Lauziu gaeng khou mei ganv khou tei nang thang tei kai dana Israel mei nunc amei nunc ta zay pat de twna thau halou dana Egypt khou kai dana Egypt khou zay pat tuang na. Kumna Egypt khou kamei kai dana mei ganv khou tei Pharaoh khou tei amei nunc ta, "Let my people go." Amei nunc ta kitalou tho twna kamei kai kasumei ganv khou tei Pharaoh khou lou pang thana Egypt, Israel mei nunc ki hei rai hu nung rai bammei tuang luan khou tei so hian na rai khou de na si. Mi tuang suffering tei kamei ruina tiilou kumna Israel mei nunc tei suffer sw tuang. Kalam thu kamei thu tii duang ni tuang tiki Pharaoh tuang lungning tei thu mi tei Israel mei nunc duak puni ke twna. Nangniw ta ta liau ruina di ke twna impose kathan sw khou datmei khou tei Israel mei nunc hei hang ma tau re la kum duak. Mi tuang ram ryanra tei phung khang kadaw sa mai. Laa tawmei khang tei kamei nei lai twna sa e. Kalam thu kamei hei kakhanmei hei guang kai khou sialan kaganv sw manmei khang suang khou Ravguangc mei pam khou niam kaina hei kummei tuang re tamei kadam tei lan chapmei ri gay de twna Moses tuang lungning tei kakhan khwan e tw e. Kalam thu Poubauhmei Ravguangc taw pa pa kanmei tei, nthei tang guang nimei tuang swan khang ta, nthei tang guang nimei tuang gaymei khang tei Moses zauh pi zaeng khou rui, kandih tuang ram ryanra khou e, kandih tuang lan khou e, kandih tuang singkhiumei chakhwang khou e de kamei khou khasmei howlou mak ge. Ma kalung khou mi tei kahawloumei tuang mei ge. Kalam thu kamei nthei hang Ravguangc ruina tiilou punimei tuang swan na tei na, Ravguangc na ta na, kamei kata Israel mei guay ta kadaloumei kaipouc na ta na kamei zauh ti pi zaeng khou rui mi guay tei kamei ganv kei ngam ka tuang e twna sa e. Asei aram Ravkhung one, two, three, Ravkhung twmei lungc khou ni, ahei kummei tuang motive, hei kummei tuang lungning naimei hei ganv nei ganv thum aram khou nai e tha, aram Ravkhung tei tii kalai tuang e twmei ai kakhatlou e. Mi tuang kandih tuang ram gay guay ta ganv pangammei pu, mi tuang simei guay ta ganv palina Ravkhung twmei ta kiu gaymei khou zaylou ram ni de. Ram ryanra puni, aman puni Ravkhung le twna kadam lan cham puni de twmei tuang maansei sacrifice swmei hei ganv thum, aram one khou akhat, two khou khat, three khou khat. Hei na sini nai tha, mi Ravkhung tei tii kalai tuang e twmei hei kumna kakhatloumei tuang nai. Asei hei, kalala ni tuang exhortation khou ni, testimony khou ni peyna sa kan the. Gay pat nimei ha. First khou individual aniu hei gay khang ni nai e. Moses kamei Israel nunc ta kan kamei ha, individual kamei hei kamei tuang lungning, individual kamei reyna Ravguangc ta laatow ti pi zaeng khou rui ni, kazat ti ta kamei kan kan tuang de. Asei Ravkhung ta kan khou tei the nang ai, each and individual, nang aniu khou e hei gay rap khang ge nai. Mei ni ai sa rap ni e. Kandih gay nimei hei, ai gay the Ravkhung gay kan de, ai gay the Ravkhung gay kan de, ai gay the gay kan de twna aniu maansei ganv sing khat ni hei, ai gay the gay kan de twmei lungning rana ning tut, tui khat Ravkhung gay kan de. Hei kiu kumna ningmei nai ta. Sei phaumei lungc khou, ai gay the Ravkhung gay kan de twmei ningmei mei kanai na. Kummei ti thu aram gay bammei hei ni, asei tuang pulpit exchange khou la, ai gay the aram Ravkhung gay kan de twmei tuang lungning ta meic guayna nailou khou kummei the, mi Ravkhung tu gay ra kan de. Ravchap ta rou tu ti mak sin tak ni de. Aram Ravkhungmei Christian nam sw hei Sunday khou guang, Ravguangc guang khou kalum ran no. Sunday khou Ravguangc guangmei kila tan ni mei. Sunday khou dung bri ge, ting zing tu mei ge, Friday nung ni mei ge twna. Ni kum ti tu Friday nung mei guang tan mi nai twmei na. Sunday nung la thuan guang ti tu aram Ravkhung ta zian diang ti. Aram Ravkhung de, Sunday la thuan guang khang kalum ran ni na. Ni, kumna kathumhmei tuang point khou ai ni khou ni hei ruina luaimei sw kan ni the. He turned his back on the treasure in Egypt. Egypt tuang lan khou e ta kamei kathei hanglou de. Egypt tuang lan khou e ta kamei kathei hanglou de na, ringpou Ravguangc ta kamei hu thang zaucna lungc khwan e twna Moses sa. Mi tuang kandih khou lungc bammei maansei khou e, especially aram Ravkhungmei khou e, nang aniu khou e Ravguangc ta hu khou louna zauc lena, kandih tuang thala khou e gay makmei khou e ta thei khou louna lungc e tha. Gay puni the twmei tei kumna sa nimei tuang. Ra, dui, ra sui e twmei thu ai sw ta ngam khe ni suai ni ta ni. Kumna kala la ti na tu rou, na tu rey the gay ni tuang e na sa bammei ta. Hei kumna na supplement na se swlou nimei, rimang tuang testimony khou tei kumna sa ta ne, pidau rou swmei. Peyna khang gay ha. Leader now nunc ha, aniu gay nunc suang kalum gay mat bam nimei nunc e. Nang rui namik dui nzalou, nang khou but nzalou e tha, nang ganv kapaeng kapatna ta nimei hei ryanrana ta ni the twmei hei amuhlou reu leader nunc now. Nang rui namik dui nza ma, nang khou but nza ma nga ryanralou e tha, nang ganv nunc aman puni the. Mi hei compulsory nai the. Twmei nunc, akai thu, akai thu kum e. Meic kai lam sa bam kha ram e tiki. Aniu thu dai thau mei twmei hei, Ravkhung city khou na rui dai thau twmei thu. Tana mi hei, kha sa khou tuang, kung tang sa khou tuang, lay na thu ni. Ai, tapa nimei ganv khou, tabui tabui ganv khou, rakai ta nimei ganv khou, puni kaganv hei kummei, tidaumei tuang kaganv khou. Akhang kalum na tu si na, akai pui ma khou dungc kai ganv khou, kalum lou khou si na tak tu. Ni, ai rui na tu kaniw, tapa nimei ganv kage nai the kuang ho. Nune tapa nimei ganv khou na sini, nanu tu bung pat ganv khou, as kalum lou the na, kalum lou na, thau lou tu. Kumna, aniu tapa ta nimei ganv, ni mi tei kahaw tua. Ni, kalum lou de. Kalum lou na, ai sa bam tuang e nangniw rui kalum gai lou the, ai BBS niw ta na bammei khou sini. Nangniw kalum lou e, kalum lou mak ge twna ai thang e sai de. Mi zaeng khou rui nangniw, kui hei kalum gai de, kalum bam o. Thang e kalum gai ti thang e tha ne, kalum tu thang taanv ran bam ti mi tu ni. Thang e taanv na thang ti duak ma tuang si. Hei kum tuang e, leader nunc now guay ha. Akai tuang example tei sa patlou tuang e da ni. Kumna sai hei, sai khou dungc na bammei leader nunc now guay ni. Kum bam tuang dai. Now guay taanv ran ni thei, ganv khang taanv chala the. Now taanv mei ni thei, ganv khang taanv gai the twmei. Ang thuk na saloumei tuang e. Leader nunc now guay thu, kalum bam na tuang e. Guang rap tei ganv khou. Ntai mi tuang film tei sw mana, zian na mi tuang na zauh khou ram e. Ganv nunc ta chakhwang nai mi tuang, pei na nai ding e. Guang pi ganv khou, kau lou pa ma khou sing, guang katu na ma lou pa di nu. Ni, nu ni mana khou ti nu lou e ne. Hei kummei now tei, thau rap e ganv ni kare ma puna sw nu. Ni, hei kum bam pu di e na e. Now ta, kumna la sa ka ni e. Now ta, guak nunc now kumna lungc the ta bammei ha. Pui nunc na ni san gay ni e, gay ta thun kuna sa khwang sa lungc bam khang na e. Ni, mi e gay nunc ni na guak now, nunc kum the twmei ki guak now, ti tu guak, ti tu nunc ni gay ni na. Nangniw ganv now sw tow mei khang tei Ravguangc ta thun kuna lungc bam khang na e. Ni, chakhwang sw lungc bam khang na e. Kau na rap na, ge na nai mi ru lou bam khang ge na e. Chakhwang sw lungc bam khang na e. Hei kumna, mi ru khou tei thungna, ministers mei nunc kawei khang thu. Kapaek tuang puan mei na karuh lou bammei ni gay tei. Pading rap tei bi ganv khou, nthukmei minister nunc, pastor, deacon nunc, kawei thu, kaniw tuang profession hei, preaching sw pi zaeng khou na. Kui ku ding rap tu khou, dat zut, kai bammei ta. Nang kalum lou gay the, tu thei kalum lou gay, nung tei ka nang ganv tuang pring na, guang king thu. Kalan kaloumei khat si nai ni tu mei. Kum tina tu thei, nang tuang ravsuai rui na, hu na, sa dalou tang the na. Kamei sa pat nimei tuang latkaeng tei nang tuang ravsuai rui na, rehearsal swlou tang the ti, swn thalou tang the na. Kummei tuang nai, kumna leader nunc na guay, kalum hei nai rana bam khang nai, ni kumna salou nimei tuang the, kumna, kaguay na tei sa katin na bi ganv khou, aniu kaguay, Ravguangc khou lungc na bammei, maansei aniu kaguay ha. Moses tuang lungning tei kumna lungc khang ge nai. Mi tuang kandih tuang, tingkauh tu zauc bi ganv khou, mi tuang kandih tuang ram gay kaguay thu aman kani de, nkam kai kani de twna sa e. Asei hei, a year of prayer twna aram na khang three khou tu sei kum hei, kum na khou twna salou e. Aniu tuang Christian pumc hei, aniu sang pumc hei, aniu rav rui, mi pumc ta phungc ding bam tuang e, tu e. Aniu rav rui, mi pumc ta phungc ding bammei kumna, aniu tuang Christian tuang panti hei ni, aniu tuang ravsuai rui na, Christian tuang panti ta phungc ding bam tuang e nai e, tu e. Ravguangc khou mei nunc, kalum hei nai rana lungc bammei tha. Aniu ravsuai sin suai ding sa. Dawlou khang khwan bammei pu. Hei kai pi bammei, nga bammei na sin taw ha. Dawlou khang khwan bammei pu ra, aniu tuang ravsuai khang khwan bammei. Aniu kalum hei nai rana, kamei kakhou aniu nchumhmei tuang lungning, connection nai numei tuang chwn tei aniu khou nai tha, lungning tei aniu khou nai tha, kamei rui na tiilou rap puni de ti tuang e. Ai rui na nthuk na sa bammei kiu e. Nang suaihiam laa biumei akhat sw tei katuang suaihiam tu tii rap puni de ti tuang de. Ravguangc rui ni. Asei Ravguangc khou suaihiam laa tawmei bammei kiu. IAS officer sa pat bammei kiu. Ramei ti tei doctorate sa pat bammei kiu. Ravguangc khou mei. Ravguangc tuang suaihiam laa khang biu makmei tina di ti tuang e. Biu rap khou tii rap puni de. Kamei tu kala ren suai makmei pu de, lat tu, zingbangc tuang pari ta. Ala tu dot na si aman de tui na. Kamei de tu tiilou puni de, tiilou puni de. Aniu kumna ni, tiilou guay, laa da guay. Thang tiilou guay, laa da guay, tu bam nimei pu rammei na. Tii puni de, tii puni, tii de. Tiki tu aniu laa nimei nunc rui na. Laa ni guay, laa zi guay. Thang e zuanglou guay, thang pat da guay. Ka James rui samei tei. Papa lu gutmei lungning hi kanei tuang mei zai kai e tadi so ra aniu pupouc nunc ni sa bammei ni. Hei kummei tuang lungning tei aniu khou nai kanei. Moses kumna hu thangc tei Poubauhmei Jisu Khrista tuang ramgay khou ta, Poubauhmei Jisu Khrista na ta aniu tuang lungning pum kapum rui, aniu pum kapum rui, aniu du kapum kiu rui lwmlouna kata na zaucna ta gori tui tha. Mi tuang suaihiam kani la ta puni, mi tuang kandih tuang ramgay guay ni aman kari e. Asei hei nang kandih tuang ramgay tei kada nini. Moses kumna guang punimei tuang thei hang tiilou punimei tuang suan ta nang kada nini. Kada nimei tu choice nang tuang de. Mi tuang choice hei layna aniu laa tow puni aniu tuang puni. Mei kum sa nimei tuang e dongna mi tuang lan kawei tei Moses rui lan pa kanmei kum aniu ni kandih tuang ramgay kawei tei Poubauhmei Jisu Khrista tuang zanc zaeng khou kan kei khou tuzanna bammei nunc men society guay ni specially kumna dingthau tei men society guay tei sana bammei kiu. Aniu kawei ni nuh ti thu Ravguangc zanc zaeng khou kiu rui kandih tuang gay nunc guay tei gay tei ra khou twmei he. Suanmei azai khou rui kaguayna khou kariakmei mi khou rui lou sw ni the nuan ni ta suan khou the.